Nanging sing ada tujuan. Alihang beli saput, alihang beli saput, alihang beli saput. Ibu Wargasari. Jam hidup. Saput ané kénkén demenin Beli? Saput ané malakar aji bulu gimrang gati. Hati kebo. Tengke. Saput bulu. Jangan salah bulu. Aduh, boas, boas. Maksudnya sing lah saput bulu? Men, saput. Saput karung anggona. Sing bulu, bulu. Gitu. Bulu. Saput karung bisa gagah, kan? Ané ada kekerang seperti yang ini. Beli sing bani, sira saput i Loké ada ngelahang. Sing kénkén, Beli. Sing éngkén? Sing kénkén. Nah, jang ngamah pecah kodok. Oh, sing kita ngamah. Éngkén? Tulang éngkén, bolu. Yang bidan ada yang ngincang, jo. Makita mangsa kan, das. Hancur. Éngkén? Mun jadiné gitu, sing keneh Beli é. Keneh Beli, nak munyiné makita mangsa kan. Di dalam hati Beli bé tawang cang. Éngkén to? Cang makita memperkosa, sih, gitu. Wah, 2 hari. Bawang dayana. 2 hari sih memperkosa ini. Éngkén? Éngkén? Gua sepayat. Gua sepayat. Sepayat, betul. Lagu kuno ané né to. Lagu kuno lagu itu. Ada baru, éngkén? Beli. Ida Hyang Begawan. Tuh, Bu. Bu kali bungo. Ingetang Sudarma ni déwa dadi panyeroan, dadi parekan. Tangkilang, tangkilang. Hyang Begawan tangkil. Saja. Maraga wisésa. Rejani gawang. Duaning semeng yukti Singgih Begawan sampun ngeséngin sikian titiang, mangda prasida tangkil ring ajeng. Menawi wénten bebaosan rahat sané pacang katiba ring sikian titiang. Duaning sampun malih antuk panyeroan utawi parek-parekan. Ayo, takut di sana. Durusang Ratu Singgih Begawan, baosang sané mangkin. Rasa ayu lagi. Kapan Bapa ingat usia. Makejang pada tuna, makejang pada. Nah saja. Cening rasa coba nambah wilayah Kemang, rasa kekiratan di tempat. Bunga dan pengaku, warna. Nah, ini ada. Nggih, sapunapi Ratu Singgih Begawan? Itu mesti ini karena kita. Ainggih, titiang. Yang ingat waktu itu. Rasa-rasa sementek. Ingat keberanian nanti. Ainggih, titiang. Sewilah sastra mautama, isin lontar makejang sastra. Ainggih Ratu Hyang Begawan, mawinan prasida titiang incep ring sahanan daging sastra sané sampun kapaica ring Singgih Begawan. Punika sing sangkaning lédang Singgih Begawan, mapaica ajah-ajah sané mautama ring sikian. Yéning asapuniki kadi rasa suécan Singgih Begawan ring sikian titiang sareng para siswa duéné, iriki ring pabahan titiang genahang. Suksma banget titiang Ratu Singgih Begawan. Budi manggil, pangidih bapa. Indik pelajaran cening mangda prasida cening, cening prasida. Makejang ring panjak-panjak bapa. Yén cening sing nyidang mamargiang niki, waluya buka taru ngrembiak donné, Cening, nanging tuang buah sing ngagerak. Becikang-becikang mirengang sapunapi runtuh wacanan Ida Nak Lingsir ring Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung Istri. Ainggih Ratu Singgih Begawan, titiang mautsaha sasidan-sidan antuk titiang pacang nglimbakang ring para panjak utawi para sisya makasami, napi sané ajah-ajah sané kapaica Ratu Hyang Begawan. Nah, duaning sané mangkin semeng yukti Singgih Begawan, napi sané unteng pacang kabaosang sareng titiang? Inggih baosang sané mangkin, Ratu Hyang Begawan. Durus, durus ngandika. Titiang, titiang Ratu. Suba sregep ban Cening indik batin? Indik ajeng-ajengan. Inggih. Parayunan sisian bagus. Inggih sampun, sampun Ratu Hyang Begawan. Ring perantenan titiang sampun sayaga sami, parek-parekan sami sampun polih nunas. Kéwanten sané mangkin sekar titiang durung polih ngrereh, malih jebos Hyang Begawan nyurya séwana, mangda kasih titiang. Sayuwakti. Duaning sekar toya anyar sampun telas panggihin titiang ring pamrajan, né mangkin titiang pacang mapamit sareng panyeroan duéné, sapunika naler parek-parekan, pacang ka udiana duéné ngrereh sekar, Ratu Hyang Begawan. Kéto, Bibi. Inggih, patut pisan, Ratu. Durus. Nggih. Inggih, Ratu, titiang mapamit. Durus, durus. Inggih, Ratu. Nggih. Yén sapunika. Nggih, nggih, durus, durus. Benyah, terus nabi, rahayu. Inggih. Ainggih Ratu Hyang Begawan. Durusang malinggih dumun ring pasraman. Durus, durus, Ratu. Bagian titiang pacang